Hei kawan, jangan taru kira. Ini torang pe lagu. Bukan mo bahina, jangan ngoni mo saki hati. Satu, dua, tiga, empat. Asik. Ya, suka kita, kita suka melihat. Tiap menit, tiap detik baku singgung, bikin lala mulu, cerita tinggi, nyanda otak lawan yang punya dunia. Suka mau di atas, mati nyataan, ya tahu bale, bikin diri sakit, tapi lupa orang. Hei kawan, jangan terlalu sombong. Tinggal di kota, ya sama di kampung. Bukan mau basinggung atau mau si jatung, tapi minta tolong rubah kelakuan. Bisa ya, jangan. Ini lagu cuma mau hibur kamu nih. Jangan sakit hati, cuma bilang pertama di orang. Semuanya lagi. Masih torang. Ator, ator, ator tampa. Ator tampa, my gengs, my boy. Alright, my gengs, my boy. Welcome back with me, Rinaldi Gilbert, the best channel ever in Manado, bitches. Oke, slow, slow, jangan talalu semangat, ya toh? Slow, slow. So, jangan, jangan mana ada bitches, jangan. Nyanda boleh, nyanda boleh begitu. Itu terlalu semangat. Sodara tinggi. Sodara tinggi, butul, butul, butul. Jadi, welcome back ulang deng kita, my gengs, my boy, the best channel ever di Manado. Jadi, my gengs, my boy, sekarang kita sudah dengan dua tapi my gengs, sebenarnya dorang ada tujuh, mar laeng sibuk kuliah. Masa ada tujuh satu orang? Tujuh, Bella termasuk. Jadi, dua jo dulu, toh. Kalau semua sabantar, semua terlalu rame, yo toh, semua banyak orang. Jadi kita cuma perlu dua. Jadi kita tarik dua ekor kamari. Hei, so ekor ini, oh. Oh, bukan main, Kakang. Ngoni memang bukan binatang, mar ngoni pe kalakuang sama. Jadi, my gengs, my boy, dong-dong nyanda tahu kita mau bikin video apa. Bukan cuma dong-dong nyanda tahu, sedangkan kita nyanda tahu ini mau bikin video apa. Kita nyanda tahu bikin video apa. Kita tuh kan ada buat story tentang ini. Kalau di langit boleh ngoni tulis sesuatu, kira-kira apa yang ngoni mau tulis? Kita so screenshot, ada banyak ya. Wow, banyak ya. Ada banyak. Hizkia Suatan, dia kan mau tulis, "Ingat Tuhan pe bae, karena kalau ndak ada Tuhan, pasti torang ndak mau hidup di dunia ini." Asik. Jawaban yang sangat mendidik, my gengs, my boy. Torang mesti ingat Tuhan, walaupun kita, contoh juga kita jauh-jauh, walaupun kita the best, dang, kita mesti ingat Tuhan, gitu. Yes. Karena kan dia the best daripada yang the best, ya, di dunia ini. Atau bagaimana? Yes. Next. @ginsul97. Coba kak tuh, ngoni kalau nama-nama Instagram, usahakan kasih gampang dan orang mau coba. Iya. Jangan kau setengah mati kau mau coba tuh. De pe foto profil, ah, kita suka. Sama kita, kita suka mawar hitam. Ah, mawar hitam. Kita namanya mawar, kita suka. Dia mau bilang, "Thanks God for your amazing love." Oh, berterima kasih kepada Tuhan yang Maha Esa. Oke, oke, oke. Next. Sandro ke Apes ini. 127, pakai nomor, apa dia bilang? Ku cinta dia. Oh, sama dong. Dia mau tulis di langit, ku cinta dia. Ku cinta dia. Tulis ada nama. Jangan tulis, langsung bilang. Langsung bilang, betul, betul, betul. Dari _milinia. Kita mau tulis, bagi ngoni-ngoni inga di atas langit masih ada langit. Dunia ini berputar, jadi jang talalu angka teru orang. Oh, no, no, no. Sangat perasaan. Saya tersinggung ya. Lagi sangat perasaan. Saya tersinggung. Dunia baputar, jang talalu angka teru orang, Lani. Bibet, se. Cuma Lani. Oh, cuma Lani. Kita yang di angka, mar dorang pe ekor-ekor. Oh, nyanda. Nggak cuma angka orang teru, ya? Ya, ayo. Dari Pinky Wongkas, dia bilang, "Jadi orang jangan terlalu sombong, karena di atas langit masih ada yang ja bataru kira." Ya udah. Sehebat apapun kita, yo toh, torang jangan terlalu makan puji dang, yo toh. Kalau bukan makan puji, kalau nyanda makan puji bukan manusia sih. Iya, bukan manusia. Nyanda, kalau bukan makan puji bukan opo. Weh, ayo. Oh, gitu. Oke, hashtag. Hashtag kalau bukan makan puji, bukan opo. Komen di bawah. Kita makan puji karena the best. Ah, iya, honestly, itu udah bilang. Baru yang bau nih hashtag jo sapu dade. Dari gabriela.kando, dia bilang di langit dia mau tulis. Dia bukan rumah sakit. Kando. Mau tulis kita pe masa depan deng dia. Oh. Langit ngana pe masa depan deng dia. Panjang. Panjang, no? Kalo deng dia tuh, itu ngana belum mau kawin, baru mau kawin, de pe list panjang ngana beli itu. Pakeang, manjai, foto, apa, segala macam. Misalkan ya, batal juga orang. Tenang ya, tenang ya. rick.heart_. Dia bilang dia mau tulis di langit, "Kasih bale ta pe doi." Dari Kowim bin Rizky, dia bilang di langit dia mau tulis, "Ibaratkan ngana matahari, kita de pe awan. Pas ngana pe ilang, kita juga ilang." Oh, jangan terlalu puitis kok di langit. Iyo, terlalu gombal, padahal iyo. Anjing. Iyo, terlalu gombal, padahal bullshit, everything bullshit. Bullshit, boy. Bullshit, boy. Bullshit, bullshit. Dia bilang, dia mau tulis di langit, "Makase Tuhan for samua yang Tuhan so berikan. Kase akang kekuatan pa Birman for mo tahang dorang pe mulu bacirita." Bagaimana? Hashtag 2019 ganti Birman. Ganti Birman. Dari Zaina Potu, dia mau tulis di langit, "Ka opo, oh ka opo." Kan kira itu Upin Ipin. Atu, oh atu. Dia bilang, dia mau tulis di langit, "Kamu tahu apa yang lebih indah dari pelangi?" Jawabannya ada di kata pertama, kamu. Kamu. So bullshit. Standar, eh, standar, eh. Standar, so bullshit. Masih standar. Torang, Bi, torang so kebal, kang. Kebal, eh? Masih bullshit. Masih bullshit. Ngoni perlu gombalan yang lebih dari itu. Yes. Next dari Amanda Tampenawas underscore, "Jangan se tinggal pa kita pas kita so tanyaman deng ngana." Oh, kasiang. Oh, kasiang. Banyak sih yang begitu. Ngana kase tinggal pa kita di saat kita so tanyaman deng ngana. Salah sih dia. Salah dia, eh? Jangan terlalu cinta banget, jangan terlalu sayang banget, karena sesuatu yang berlebihan itu, itu takkan baik. Ini ndak. Apa? Akan membuat sakit banget. Oh, betul, betul, betul. Tidak baik. Jadi, semua yang berlebihan itu tidak baik. Jadi, biasa jo no. Tasya Rabeta, dia bilang dia mau tulis di langit, "Pardang." Dia butuh kasiang. Butuh. Par. Ada no, kalo bukang Sprite, Coca-Cola. Par no, dia mau cari. Ih, campur Ultra Milk lebih enak kok, Bang. Minum mana? Aduh. Fernando Teisar kamu. Kita lapar. Don't forget to eat. Don't forget to eat. Boleh kita mau. Aduh, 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 sakit hati. Muncul. Boleh, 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 boleh. Apa dia mau tulis? Oh, apa dia bilang? Kita nyanda mau tulis apa-apa, tapi tulisan ndak terlalu gagah. Oh, kasiang. Apa dia bilang? Biar mo bajao bagimana kita pigi, ngana selalu jadi rumah tampa kita babale. Oh. Tunggu, kiapa di langit jadi tampa bagombal, eh? Iya, weh. Duh, ngoni ini nyanda war-war kang, ade. Eh, kamu langsung ngegas. Tapi kiko dengar semua gombalan itu ya. Kalo kita suka mau tulis jadi orang sukses sebagai orang tua, mau jadi motivasi yang baik for orang laeng, dan mau jadi pribadi yang lebih baik daripada sebelumnya. Oke. Oke. Jadi dia ada ulang tahun sih. Dia ada ulang tahun. Dia tulis depe wish. Dia tulis wish. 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 Next dari Ite sama Mbu. Makase banyak, Tuhan. Oke, sama-sama deh. Sama-sama. Dari underscore Mitzu, Mitzu. Dia mau tulis, kita mau tulis, yang merasa ada bautang pa kita, boleh bayar juga. Woi, Tommy, orang bayar, bayar. Sedang terjadi pada temanku ini saat ini, ya. Wah. Kita mau tulis yang merasa bautang pa kita. Wah. Oh, langsung send all, kang? Send all. Mana tape tulang rusuk? Oh. Wah. Ada pa Petrus. Tumundo Maria 14. Tuhan, kembalikan tape jodoh kasiang. Motivasi for samua. Sebelum janur kuning malengkung, masih samua punya. Kita ingat sesuatu ya, Bi, pas kita ada live itu. Don't forget to remember me. Next. Kalau terlalu serius, kenapa? Kita suka yang ini. Apa? Dari siapa? Dari Renaldo Aru Perez. Dia kata mau tulis di langit, apa? Babi mantan anjing. Mana tadi ya? Aku suka ya kata-katamu ini. Aku suka, aku lah. So babi. Sama terus mikirin. Babi, babi mantan anjing. Pas le yang da baca memang bikin kali pemanjang. Junita Talarumpa. Tuhan namanya Jehovah tu laki-laki bangsa tu dia. Kasiang. Diserahkan pa Tuhan. Serahkan dia. So menyerah dang. So angkat tangan. Dari Agatha Suman, dia mo tulis di langit, "Makase banyak, ne. Nya manyasal kita, ngana kase tinggal." Bagus, bagus, ada perubahan. Kita ngana kase tinggal. Nya manyasal bullshit. Cuma di Manyasal, iyo. No. Oh, menangis, no. Hey underscore Joy, dia bilang, "Siapa kita? Indonesia." Kenapa ya? Siapa kita? Indonesia. Masuk. Hai, Iwe, kita dong. Apa itu? Iwe ini da babaking ini. Ini atau apa baking? Apa itu? Apa kok itu? Ini pancake. Apa? Pancake. Kita sayang pa dia, mar dia sayang pa kita cuman sebagai teman. Ya, daripada nggak sayang sama sekali. Dia mau tulis di langit, tape password Instagram. Biar ngana tulis, torang nda mau kepo le. Next dari Fanggi Putri. Apa lah dia ini? Mau tahu apa dia? Tahu, no, itu siapa nih tahu apa dia? Dia mau tulis di langit, "Fuck you all." Oke, dengan berakhirnya tulis-tulis di langit tadi sama geng Cowboy. Ternyata mau nyebut tulis di langit itu paling banyak yang magombal. Iya, kalo bukan magombal, bikin orang bosan. Bosan torang baca, mar ya bolehlah ada depe lucu-lucu sadiki. Thanks banyak for ngoni yang so respon, makase banyak. Kalo torang ada salah-salah kata tadi, so kata-kata kasar, so menyinggung, minta maaf banyak. Jangan lupa follow Lani pe Instagram di mana, Lani? Di sini. Situ. Jangan lupa follow Sena pe Instagram di mana, Sena? Sena pe Instagram di sini. Bibets pe Instagram di mana, Bibets? Di atas itu. Gengs, bye bye. Itu aja, gengs, mau itu video. Jangan lupa share, like, and subscribe. Bye.